Mari mari pu pichikelu, mari mari pu chillkatujo, ¿chumkülekaymün? Hola, niñas y niños, hola, estudiantes, ¿cómo han estado? Fachantü epewtuan. Hoy contaré el epew Üñüm ñi nowütun, fiesta de las aves, que comienza así. Kiñechi may piam, fillke üñüm traftuy ñi nieam kiñe fütra nowütun, nütramkayalu, liwetualu, truyualu kay. Cuentan que una vez las aves se juntaron para tener una fiesta y así conversar, comer y reírse. Kanin mañke yengu küpali chi ilon ilotuam. El jote y el cóndor trajeron la carne para comer. Kuse atrul dewmay alün kako kiñe külko mo. La señora gallina hizo mucho mote en un canasto. Kuse kersko ñi kumpanka dewmakünuy kofke. La señora pata y su marido hicieron el pan. Wilko kotüy kachilla mürkeam. Al pavo le tocó tostar trigo para hacer harina tostada. Laflaf namun dewmay künün müshay tañi putokünuam fill pu nowütutelu. El ganso preparó abundante muday para todos los invitados. Feyti alka mütrümfi fillke üñüm, llitualu chi nowütun. Pilmayken, wilki, lloyka, chukaw, chiwka ka chuychiw tripay nowütualu. El gallo llamó a todos para empezar la fiesta. La golondrina, el zorzal, la loica, el chucao, la diuca y el jilguero salieron a bailar. Tregül chiwentujuy, chaktu mülejuy füdü, chiwchiw, lapa ka fiwfiw ñi ülkantun mo. Dewma chiwentulu tregül koni chi nowütun, ülkatun kafey. El treile tocaba la guitarra y le acompañaban cantando la perdiz, el jilguero y la paloma. Apenas empezó a tocar la guitarra el treile, empezó también el canto y el baile. Mülelu fütra truyun, alka feypi: "Ewla liwetuayen pu peñi, pu lamwen", fey monku ikünofi fachi küme iyal dewmakünulelu. Después de un rato de diversión, el gallo anunció que ya era hora de comer, y todos pasaron a las mesas a servirse las ricas comidas que habían preparado. Dewma liwetulu müten pu üñüm feypi chi alka: "Afi liwetun, ewla wall konpape nowütun". Femechi may, ka kiñechi konpay truyun, wilki nentukefi lloyka nowütuam. Cuando ya todos habían terminado de comer, el gallo anunció que había que iniciar el gran baile. La fiesta estaba de lo mejor cuando al zorzal se le ocurrió sacar a la loica a bailar. Fey mo feyti chukaw illkuy, kewatufi chi lloyka ñi pu ruku, femechi tripaski kewan. Entonces el chucao se enojó, le pegó en el pecho a la loica y se armó un alboroto. Fütra kewan mülelu akuy chi choroy, nütuy ti chukaw: "Monku amutuaymün pu ruka", newentu pifi choroy ti pu üñüm. Afi may chi nowütun, chumül no rume traftuwelay ti engün. En eso estaba cuando llegó el choroy y se llevó arrestado al chucao y ordenó con voz potente a todas las aves que se fueran derechito a sus casas. Ahí terminó la hermosa fiesta de las aves, la que prometieron no repetir nunca más. Feychiwe mo, lloyka nierki kelü ruku, feyti chukaw uwe llumkünu yawki, rangiñ fütra mawisam mo. Desde entonces, la pobre loica tiene su pecho rojo y el chucao anda solo y escondido entre las ramas más tupidas del bosque. Fentepuy fachi epew, Üñüm ñi nowütun. Hasta aquí llega este epew, La fiesta de las aves.